Sudem jadi korban penganiayaan oleh tetanggonyo dewek, Hartini, emek rumah tanggo salah sikok wargo yang balik di Jalan Pipa Pertamina, Kecamatan Jakabaring, Palembang, laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Lah balik, lah balik dah selesai. Oh, iyo. Yang lapor siapo? Idak terimo sudem dianiayo oleh tetanggonyo dewek inisial TT samo anaknyo, Hartini, emek rumah tanggo salah sikok wargo yang balik di Jalan Pipa Pertamina, Kelurahan 15 Ulu, Kecamatan Jakabaring, Palembang, laju datangi Polrestabes Palembang bikin laporan polisi. Kejadian bermula terlapor yang datang ke rumah kakaknyo korban terus ngoceh-ngoceh. Korban yang dengar terlapor ngoceh terus nyuruh belari. Karena meraso idak seneng, terlapor ruponyo cekcok mulut samo korban sambil ngato-ngatoi korban dengan omongan kasar. Dak cuma sampai situ, ruponyo terlapor langsung goco korban di bagian tangan, badan, samo rai. Korban yang dak terimo balas goco terlapor. Korban nambahke, pas terlapor ribut samo dirinyo, anak terlapor melok ngeroyok, sehinggo korban ngalami luko-luko di badan samo pecah bibir. Tadi kan di rumah tetanggo, ya masih kakak lah. Nah, kan betino tu duo beranak, tigo beranak samo bapak samo lakinyo kan datang marah-marah di rumah itu. Nah, aku datangi, jaku, "Nyauh lah," ujaku, "jangan di sini, wong yang kamu cari itu dak katik, masih begawe kan, ponakan itu masih begawe." Nah, dia teriak-teriak, ngomongke kamu ni pemakai narkoba galo, duit itu pakai-pakai nganu jual narkoba lah. Kok ngomong-ngomong cak itu kan, marah jaku, "Nyauh lah, kalu kagek jadi masalah." Itulah, jadi laju ngocoh aku. Jadi wong berapo ngeroyok itu, Dut? Wong duo. Wong duo? Iyo lah, betino galo, Betino galo. Maknyo samo anaknyo. Mak ini laporan korban sudem diterimo pihak kepolisian, terus bakal ditindaklanjuti oleh Satuan Reserse Kriminal Polrestabes Palembang guno pengembangan. Suryadi, Pal TV.